Биз еттинчи эдепде къалдыкъ. إذا زرت أحد إخوانك دون موعد أو على موعد سابق منه. Сен биревге зияратгъа баргъан заманда деп айта. Сени чакъырмай бар, яда сени алдынгери чакъыргъан буса, биревге бардынг. فاعتذر لك من قبول زيارتك له. Сагъа бу сагьат сени къабул этип болмай буса ол, узрусу бар адамны. فاعذره, сен ону узрусун къабул эт деп айта. فإنه أدرى بحال بيته وملابسة شأنه. Ол деп айта, оьзюню уьюню гьалын, оьзюню ишлерини гьалын бек биле деп айта. فقد يكون جد لديه مانع من الموانع الخاصة. Бир-бирде оьзюню бир проблемасы бола ала, бир личный проблемалардан адамда бола алып бола деп айта. أو حصل عنده من الحرج ما لا يسمح له باستقبالك وقتئذ. Яда буса оьзюне бир бу сагьат къыйын бола деп айта. Оьзю шо болуп турагъан зат, оьзюню шо сени бу сагьат къабул этмеге къоймайгъан, бу сагьат шо вакътиде къабул этип болмайгъан зат бола алып бола адамгъа деп айта. О саялыгъа فله أن يعتذر لك دون تحرج. О саялы сагъа ол бир де зат этмеген кюйде, бир де къыйналмагъан кюйде сагъа узруну гелтирип къоюп бола о адам деп айта. О саялы мунда не айтма сюе? Сагъа сени чакъырып бар, яда чакъырмай бар. Шо узру гелтирсе, бу сагьат бираздан гелсенг гьарып, яда бу сагьат болмайма деп, сени къабул этмесе, узру гелтирип, сени узрусун ону къабул эт деп айт деп айта шунда. Узрусун къабул эт дей. قال التابعي الجليل القتادة بن دعامة السدوسي айтды деп айта. Бу табиилерден болгъан. ولا تقفن على باب قومك ردوك عن بابهم فإن لك حاجة ولهم أشغالا وإنهم أولى بالعذر. Сен деп айта, адамланы эшиги алдына, яда бу бир къавумну эшигинде токътама деп айта. Олар сагъа бу сагьат къабул этмеген, сени гери ургъан. فإن لك حاجة, сени гьажатларынг бардыр, олагъа гелгенсендир сен деп айта. Оланыки де ишлери бар бу сагьат, олар машгъулдур. وإنهم أولى بالعذر. Олар узругъа бек тийишли деп айта. Олар узругъа бек тийишли деп айта. Шо уьйню еси адамлар болсун. وكان الإمام مالك يقول, имам Малик айта болгъан: ليس كل الناس يقدر أن يتكلم بعذره. Бар халкъ оьзюню узрусуну гьакъында сёйлеп болмай чы. Мисали, сен бу сагьат къабул этип болмайгъан деп айта. ولذا كان من أدب السلف عند زيارتهم أن يقول الزائر للمزور لعله بدا لك مانع. О саялы алдынгери бу салафланы эдебинде болгъан деп айта, биревге барса, баргъан заманда айтып болгъан гьали. Ай, бир маънамдагъы сёзлер, я, бу сагьат ишинг сама ёкъму, бираздан гелейимми? Бу сагьат бир зат алып сама доланмаймы сен? Ишинг сама къалдырмаймы, бираздан гелейим деп, шолай айта болгъан. Неге? تمهيدا, оланы онгармакъ учун, не затгъа? لبسط العذر من المزور فيما لو اعتذر. Шо уьйню есине сагъа узру гелтирмеге енгил болсун учун, шону алдынгери, алдынгы салафлар шолай баргъан заманда шолагъа енгил болсун, алдынгери шолай айта болгъан деп айта. Бизин вакътиде шолай барсанг биревге, ишинг сама ёкъму, бираздан гелейимми, адам гёресен ишлеп тура, доланып тура бир зат булан. Шо адам, я, бираздан гелсенг гьарып деп, о да, о адамгъа бираз енгил болагъан кюй де бар чы айтмагъа. Шолай, шо эдеплерден деп айта. Алдынгери шолай эте болгъан. Арив, гертиден арив эдеп ол. Адамлар шуну англап юрютсе. ولأهمية هذا الأدب واقتلاع ما قد يعلق ببعض النفوس من جراء الاعتذار. Шу эдепни агьамиятлыгъы учун деп айта. Бир-бир адамлагъа шу башгъа адамлар, уьйню есилери, мисал учун, бир узур гелтирген заманда, бу сагьат гьали мен сени къабул этип болмайман, я бираздан гелип алсанг ярамаймы, шолай айтгъан заманда, башгъа адамлагъа яман ойлашып къоюп болагъан саялыгъа деп айта. نص الله تعالى عليه في كتابه الكريم. Аллагьу Таала шу гьакъда бу Къуранда нассу этген деп айта. فقال في معرض الزيارة والاستئذان والدخول. Аллагьу Таала шу зиярат этмекни, изну алмакъны, гирмекни темасыны гьакъындан айтгъан. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Аллагь Къуранда айта. Эгер сизге деп айта, шу изну бергинче алдын, то есть сиз изну алгъан сонг, сизге къайтыгъыз деп айтса деп айта Аллагьу Таала. فارجعوا деп айта Аллагьу Таала. Сиз къайтыгъыз деп айта. هو أزكى لكم, шо къайтмакълыкъ сизге яхшыдыр. Сиз барып биревлени эшигинде, къапу алдында токътагъынча деп айта. Я бираздан гелип болмай, бираздан гелсене къарап деп айтып, эшик алдына токътайым деп барып ону токътагъынча, яда къайт десе, ону токътамай, къайт уьюнге. Бираздан айтгъан вакътиде, мисал учун, айтгъан буса бир вакътини барарсан. О саялы адамгъа, гьали шунда не айта? Шо адамгъа хатир къалма тарыкъ тюгюл. Гёремисен, мени бу къабул этмеди. Мен бизге гелсе къуру алдына чыгъаман, о магъа булай айтды, ойду деп, ол адамгъа бу сагьат сени къабул этип болмагъан адамгъа яман ойлашма деп айта. Неге? Аллагьу Таала Къуранда оьзю тувра айта чы. Шолай айтса сизге къайтыгъыз деп. Сиз къайтыгъыз деп айта. Аллагьу Таала айта, сиз къайтыгъыз дей Аллагьу Таала. وفي هذا الأدب القرآني العظيم مندوحة عما يقع فيه بعضهم. Шу Къуранда деп айта бар, бир эркинлик бар деп айта гьали адамлар тюшюп къоюп болагъан затдан. حين يحرج بزيارة من لا يرغب بلقائه فيضطر إلى الإخبار بعدم وجوده في البيت ويكون هو فيه فيقع منه الكذب. Гьали бир адамгъа сен баргъан заманда, яда биров гелген заманда сагъа, адамлар шо бу сагьат шо адамны ёлукъма сюймей. О саялы адамлар не эте? Ялгъан айтма башлай деп айта. Оьзю де уьйде тура туруп, бировню йибере, бар айта, о шо уьйде ёкъ деп, ялгъан айтдыра уьйде деп айта, уьйде яни. ويتعلم صغاره منه ذلك الخلق المكروه أيضا. Яшлары не эте? Яшлары да оьзюнден шо къылыкъгъа уьйрене. Шо яман къылыкъгъа яшлары да оьзюнден уьйрене. Неге тюгюл эсе барып яда яшларына айтдыра, яда къатынына айтдыра, яш чы къарап атасындан шо къылыкъгъа уьйрене. وقد ينجم عن سلوكه هذا العداوة والإحن في الصدور. О саялы бир-бирде деп айта, шо оьзюню юрюшюнден не зат тувуп алып бола? Душманлыкъ, ачувлукъ адамланы юреклеринде деп айта. Гьали адамлар шо эдепни биле болгъан буса, баргъан адам къайт десе къайтма тарыгъын, яда оьзю уьйню еси узру шо гелтирсем, шо адам къайтма тарыгъын, шо эдепни юрюте болгъан буса, булай адамлар арасында шо гьакъдан ончакъы хатири къалып адамгъа шо саялы болмас эди. والهدي القرآني الكريم جنبنا الوقوع في ذلك كله. Къуран шо затдан барындан, шо затгъа тюшмекден бизин барындан сакълады деп айта. إذ جعل بوسع المزور أن يتلطف بالاعتذار لأخيه وطلب من أخيه أن يقبل عذره. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала ол Къуранны, Къуран не эте? Къуран бу оьзюгер къонакъгъа барылгъан адам, оьзюгер зияратгъа барылгъан адамгъа эркинлик берген. Оьзюню къардашына узру тутуп болагъан кюйде, юмшакъ кюйде айтып, бу сагьат, масала, къабул этип болмайман деп, о къардашы да оьзюгер баргъан, къонакълай, о да деп айта, Къуран не эте ондан, о къардашындан талап эте, ону узрусун къабул эт деп. Неге Аллагьу Таала Къуранда дей чи, وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم, дей Аллагьу Таала. Эгер сизге айтса, сиз изну талап этген сонг, изну алгъан сонг, гирме яраймы деп, мисал учун, о да къайтыгъыз деп айтса уьйню еси, не деп айта? Сиз, Аллагьу Таала айта, فارجعوا, сиз къайтыгъыз деп айта. Шо къайтмакълыкъ сизге яхшыдыр, барып биревлени эшигини къапу алдында токътагъынча деп айта Аллагьу Таала. О саялы адам шолай айтгъан сонг, адамгъа хатири къалмагъа тарыкъ тюгюл. Неге тарыкъ тюгюл? Гьатта бир Табарини тафсиринде бар май шо. Шону эсгере де бирлери, шо Аллагьны буйругъун юрютмек учун, я биревге баргъан заманда, бирев айтмасмы экен магъа, къайт уьюнге деп, шо мен къайтажакъ эдим, Аллагьны буйругъун юрютежек эдим деп, шо затгъа умут эте болгъан, Аллагьны буйругъун юрютмеге. О саялы о хатири къалмакъ деген зат къайдан болсун онда? Хатири къалмагъа ярамай. О саялы шо эдепге уьйренмеге тарыкъ, яшланы уьйретмеге тарыкъ, башгъагъа да уьйретмеге тарыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин.